Bedul, sekarang Bedul lagi jingok para petugas PMI bantu wong yang lagi donor darah. Caknyo sibuk nian yo. Bedul pengen bantu-bantu ah. Nah, kawan Bedul, Bedul nak betanyo-tanyo lagi samo Bapak Direktur UDD PMI Kota Palembang tentang donor darah yo. Katonyo ado yang jual beli darah. Ado dak yang cak itu, Pak? Nah, kalu jual beli darah, pecak jual beli pisang goreng be, ye. Jadi di mano-mano, yo kami dak do ngomong bohong, itu ado, ye, ado. Tapi memang di luar wilayah kami, ye. Artinyo cak ini. Ado wong yang perlu darah, tengah malem nih terutamo. Terus dio ke kantor kami. Nah, sebelum masuk kantor kami, dio lah dicegat di luar dulu ye. Nah, dio omongkela bahwa PMI itu katik darah. Yo maaf ngomong, apolagi wongnyo dari daerah ye. Di Palembang be baru sekarang ni lah dio dateng. Nak nyari ke mano darah ni? Nak nyari ke mall, mall lah tutup. Nak ke Pasar 16 apolagi, taunyo di PMI inilah. Dio omongke wong bahwa darah kito katik, kelabakan. Nah, dio mulai nawar, ditawarke, "Bu, dak usahlah ke PMI. PMI itu kosong, samo kami ado. Hargonyo sekian." Nah, itu kami jelas-jelas memang ado. Tapi kami dak pacak, karena di luar tadi kuasaan kami. Nah, caro ngatasinyo sikok, Dul. Makonyo tadi aku salutnyo dengan Bedul ye. Artinyo, ajaklah kawan-kawan donor darah. Kalu segalo wong yang di Palembang ini mendonorkan darah, pasti dak katik yang bejual itu. Kenapo? Karena sikok betanyo, "Ado dak darah ini?" "Ado." Beduo, "Ado dak golongan darah ini?" "Ado." Nah, artinyo pasti dak katik kekurangan darah. Yang keduo, kami harapkan jangan tula percayo dengan wong-wong di luar PMI. Apolagi sekarang kami sistemnyo dak do nganjurkan ke PMI, ke bank darah rumah sakit. Jadi sebelum ke PMI, tanyo be ke bank darah rumah sakit, karena kami biasonyo kalau sudah ado darah dan sudah kami perekso, kami distribusikan ke rumah-rumah sakit yang ado bank darah. Jadi nak tengah dalu, nak tengah pagi, tanyo di sano. Jangan jugo ke kantor PMI, ye. Kagek dicegat wong yang tadi ye, yang dokter ngomong tadi, ya Dul ye? Njuk tau kawan-kawan galo-galo. Oh, cak itu yo, Pak. Bedul jadi tambah pinter dan tau apo nian donor darah itu, apo nian jenis darah, dan lain-lain. Mokasih banyak yo, Pak, atas penjelasannyo. Assalamualaikum ya, Pak. Waalaikumsalam, Dul. Salaman dulu, Dul. Alhamdulillah. Itulah tadi bincang-bincang kito samo Bapak Direktur UDD PMI Kota Palembang. Sekarang Bedul nak tanyo-tanyo samo ayuk-ayuk SMA yang kebetulan lagi ado di sini. Kiro-kiro tau dak apo dio itu donor darah? Nah, caknyo ado ayuk-ayuk SMA. Bedul nak tanyo dengan ayuk-ayuk ini tentang donor darah. Halo, Yuk, apo kabar? Baik. Bedul nak tau, golongan darah Ayuk apo yo? Golongan darah Ayuk O. Kalu donor darah, tau dak apo dio artinyo? Donor darah tu seperti menyalurkan, memberi darah kita kepada orang lain. Oh, cak itu yo. Iyo. Makasih lah, Yuk. Iyo. Kalu galak, Bedul tanyo-tanyo. Samo-samo. Nah, caknyo ado ayuk SMA lagi. Bedul nak tanyo ah dengan ayuk ini tentang donor darah. Halo, apo kabar? Alhamdulillah, baik. Bedul nak tau, golongan darah Ayuk apo dio? Golongan darah Ayuk AB. Kalu donor darah, tau dak apo dio artinyo? Donor darah itu menyalurkan darah kita kepada orang lain yang membutuhkan. Kiro-kiro galak dak Ayuk donor darah? Boleh. Oh, cak itu yo. Makasih ya, Yuk. Iya, galak sama-sama. Bedul tanyo-tanyo. Iya, sama-sama. Kawan Bedul, dari kecik ni lah kito belajar mak mano biso berbuat baek terhadap wong lain. Cak yang baru Bedul jingokke tadi, mak mano mulionyo pendonor darah. Galak darahnyo diambek untuk bantu wong yang lagi butuhke darah. Kito jugo diberi pelajaran bahwa donor darah itu banyak nian manfaatnyo bagi kesehatan. Selain itu, kito jugo tau jenis-jenis golongan darah dan cak mano supayo biso tau caro nentuke darahnyo. Kito jugo dinjuk tau apo bae kelebihan dan kelemahan golongan darah kito. Kalu mak itu Bedul pengen cepet besak ah, terus nak donor darah. Mokase yo kawan Bedul, galak meloki Bedul hari ini. Saksike episode Bedul selanjutnyo hanya di Sriwijaya TV, inspirasi budaya. Dadah.